Bai tô 10. ꞌChăm ꞌva ꞌmí lai ꞌcốn piến chaư ꞌphắng ꞌtoi Chảu ꞌGiê-ꞌsu. ꞌKhắm ꞌva ꞌpứng ꞌcốn ꞌI-ꞌsa-ên ꞌmí chức ꞌmí ꞌquiến ꞌchớ ꞌnặn báu ꞌmặc Chảu ꞌGiê-ꞌsu, ꞌpộ Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌva Chảu Pua ꞌPhạ cắp ꞌmắn ꞌhuôm chaư căn, kéng ꞌmen phủ điêu. ꞌPứng ꞌcốn ꞌmí chức ꞌmí ꞌquiến ꞌnặn pút nhay mết cớ. Sau é khả Chảu ꞌGiê-ꞌsu sia. ꞌSịn ꞌmí ꞌmự ꞌnưng sau pắt au Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌmá tham ꞌtội tón nả sau. ꞌChăm ꞌva Chảu ꞌGiê-ꞌsu báu ꞌmí báp ꞌsội săng, báu ꞌdệt phít săng, ꞌkhắm ꞌva sau ꞌcứ é khả Chảu ꞌGiê-ꞌsu sia. Té ꞌchạu, ꞌquám Chảu Pua ꞌPhạ bók, ꞌchớ phủ ꞌchoi ꞌlống ꞌmá, ꞌmắn ꞌchí chuốp lai ꞌdạk ꞌchá, chắng ꞌchí ꞌchoi đảy phủ ꞌcốn ók khói sia ꞌquiến phi ꞌSa-tan kéng báp ꞌsội. Pék ꞌsướng ꞌchớ Chảu Pua ꞌPhạ au hảư ải pú Ắp-ꞌla-ꞌham tô sắt ꞌnưng ꞌvạy tai tang ꞌI-sác, ꞌnéo ꞌnặn phủ ꞌchoi ꞌcọ ꞌchí tai piến au báp ꞌsội hảư phủ ꞌcốn ꞌháu. Pék ꞌsướng ꞌchớ ꞌcốn ꞌI-ꞌsa-ên khả tô ꞌdo, ꞌlẹo au ꞌlượt ꞌtá sáư ꞌhím phắt tu ꞌhướn, chắng đảy ók khói sia ꞌmướng ꞌAi-cắp. ꞌNéo ꞌnặn phủ ꞌcốn ꞌháu ꞌchọ ꞌmí ꞌlượt phủ ꞌchoi, chắng ók khói sia ꞌquiến tô phi kéng báp ꞌsội. Pék ꞌsướng Chảu Pua ꞌPhạ bók ꞌcốn ꞌI-ꞌsa-ên ꞌchọ khả tô sắt ꞌvạy piến au báp ꞌsội hảư sau, ꞌnéo ꞌnặn Chảu Pua ꞌPhạ ꞌcọ ꞌchí au báp ꞌsội khong phủ ꞌcốn sáư phủ ꞌchoi, ꞌvạy phủ ꞌchoi tai piến au báp ꞌsội hảư ꞌháu. ꞌChớ Chảu ꞌGiê-ꞌsu chuốp pắt, ꞌmắn ꞌmí ꞌquiến ók khói ꞌmứ sau đảy. ꞌKhắm ꞌva Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌhụ ꞌchọ ꞌmí ꞌlượt phủ ꞌchoi đảy ók, chắng suối sia báp ꞌsội phủ ꞌcốn đảy. Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌcọ ꞌhụ phủ ꞌchoi ꞌchọ tai piến au báp ꞌsội hảư phủ ꞌcốn, ꞌsịn ꞌháu chắng ꞌchí đảy ók khói sia ꞌquiến tô phi kéng báp ꞌsội. ꞌPộ ꞌsịn Chảu ꞌGiê-ꞌsu hảư sau khả ꞌmắn sia. Sau ꞌtặp ti Chảu ꞌGiê-ꞌsu lai, ꞌlẹo sau au ꞌse lếc tók sáư Chảu ꞌGiê-ꞌsu dú ꞌtếng ꞌmạy tháng khen ꞌnưng. ꞌPộ Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌhặc ꞌpéng phủ ꞌcốn ꞌhêng, ꞌsịn Chảu ꞌGiê-ꞌsu chắng tai dú ꞌtếng ꞌmạy tháng khen ꞌnặn ꞌvạy piến au báp ꞌsội hảư phủ ꞌcốn ꞌháu. Tốc lăng, sau au khon Chảu ꞌGiê-ꞌsu pay pốc ꞌmiện nẳng thẳm lán ꞌnưng, kéng au tón lán nháư ꞌnưng hắp phắt tu sia. ꞌLẹo ꞌpứng ꞌcốn ꞌmí chức ꞌmí ꞌquiến sống kỉ ꞌcốn ꞌmá phảu ꞌvạy, báu ꞌmí phủ đaư đảy ꞌlặc au khon Chảu ꞌGiê-ꞌsu. ꞌPi ꞌnọng ꞌnhắng chứ, té ꞌchạu ꞌchớ ꞌA-đam kéng Ê-ꞌva ꞌmí báp ꞌsội, Chảu Pua ꞌPhạ ꞌhứa ꞌmắn ꞌchí sống phủ ꞌchoi ꞌlống ꞌmá, ꞌlẹo tô ꞌngú ꞌmen phi ꞌSa-tan ꞌchí khốp sổn tin phủ ꞌchoi. ꞌKhắm ꞌva phủ ꞌchoi ꞌchí ꞌnhăm ꞌnhọk hua tô ꞌngú ꞌnặn sia. ꞌChớ Chảu ꞌGiê-ꞌsu tai dú ꞌtếng ꞌmạy tháng khen, ꞌnặn ꞌmen ꞌviạk phi ꞌSa-tan khốp sổn tin phủ ꞌchoi. ꞌKhắm ꞌva Chảu Pua ꞌPhạ ꞌcọ ꞌva phủ ꞌchoi ꞌchí ꞌnhăm ꞌnhọk hua tô ꞌngú sia. ꞌSịn ꞌchớ Chảu ꞌGiê-ꞌsu tai đảy sam ꞌmự, ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcứn ꞌhéng ꞌmá. ꞌViạk ꞌcứn ꞌhéng ꞌmá ꞌmen ꞌviạk phủ ꞌchoi ꞌnhăm ꞌnhọk hua phi ꞌSa-tan sia. ꞌPộ ꞌchớ ꞌcứn ꞌhéng ꞌmá, Chảu ꞌGiê-ꞌsu chắng ꞌpẹ phi ꞌSa-tan kéng ꞌpứng tô phi. Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌcọ ꞌpẹ báp ꞌsội kéng ꞌpẹ ꞌviạk tai máư. ꞌPộ ꞌsịn ꞌkhạy ꞌnị phủ đaư ꞌmí chaư ꞌchưa ꞌphắng ꞌtoi Chảu ꞌGiê-ꞌsu, chắng ꞌchí đảy ók khói sia ꞌquiến tô phi kéng báp ꞌsội. Chảu Pua ꞌPhạ ꞌchí dáng báp ꞌsội sia hảư ꞌpứng ꞌcốn ꞌmí chaư ꞌchưa ꞌphắng ꞌtoi Chảu ꞌGiê-ꞌsu, ꞌlẹo sau ꞌcọ ꞌchí đảy ꞌcứn ꞌmá ꞌmí ꞌmen cắp Chảu Pua ꞌPhạ, kéng pên ꞌcốn máư khong Chảu Pua ꞌPhạ. Chảu Pua ꞌPhạ ꞌcọ ꞌchí hảư ꞌpứng ꞌcốn khong ꞌmắn đảy khảu ꞌmứa cuông ꞌmướng ꞌphạ ꞌchớ mết sia, ꞌlẹo ꞌchí ꞌmí ꞌchua ꞌlới ꞌlới, báu ꞌmí ꞌmự sút dú nẳng ꞌmướng ꞌphạ cắp Chảu Pua ꞌPhạ. ꞌChớ ꞌháu ꞌnhắng ꞌcốn, Chảu Pua ꞌPhạ ꞌcọ ꞌchí au Chảu Khuôn Saư hảư ꞌpứng ꞌcốn khong ꞌmắn. Chảu Khuôn Saư ꞌchí uôn ꞌtáng hảư ꞌháu kin dú ꞌmen đi cắp Chảu Pua ꞌPhạ, kéng Chảu Khuôn Saư ꞌchí ꞌmí ꞌquiến dú ꞌtếng tô phi. ꞌSịn ꞌháu ꞌchí báu thả dản tô phi ꞌtọn, tô phi ꞌchí dản ꞌpứng ꞌcốn khong Chảu Pua ꞌPhạ. Ăn ꞌnị ꞌmen tin lẻng khong Chảu ꞌGiê-ꞌsu hảư ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn dú ꞌtếng ꞌmướng ꞌlum. Tin lẻng khong Chảu ꞌGiê-ꞌsu ꞌcọ ꞌmen giao ước, ꞌquám nhẳn páo máư phủ ꞌchoi au ꞌmá hảư phủ ꞌcốn ꞌháu. ꞌSịn té ꞌnặn pay, phủ ꞌcốn ꞌcọ báu thả khả tô sắt ꞌvạy piến au báp ꞌsội pék té ꞌchạu, ꞌpộ Chảu ꞌGiê-ꞌsu tai piến au báp ꞌsội hảư ꞌháu ꞌtưa ꞌnưng lỏ ꞌpo ꞌlẹo, báu thả ꞌdệt ꞌlau ꞌdệt ꞌlứm pék té ꞌchạu ꞌtọn. ꞌKhạy phủ ꞌcốn ꞌchọ piến chaư ꞌváng sia ꞌluống ꞌtáng tô phi kéng báp ꞌsội, ꞌlẹo ꞌmí chaư ꞌchưa ꞌphắng ꞌtoi ꞌluống ꞌtáng Chảu ꞌGiê-ꞌsu, chắng ꞌchí đảy ók khói sia ꞌquiến tô phi kéng báp ꞌsội.